สีคำเรดิโอ พี่น้องบ้านไกลเนอะ หนุ่มนาเหลืองนอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์นี่ อันนี้ก็เป็นรายจื่อและนามเนาะ ของสถานีคลื่นบุญต่างๆ ก็ต้องขอเจริญปอนขอบคุณมา ณ โอกาสที่นี่ตวยเนอะ ที่เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณนำรายการนี้สู่ท่านผู้ฟังถึงจองถึงบ้าน ศรัทธาเฮาก็เป็นกำลังใจให้เปิ้นเนอะ ฟังเปิ้นไป บ่ว่ารายการธรรมะ ภาคบันเทิงก็ดี เขียนจดหมายไปให้เปิ้นฟังอยู่เนอะ โทรศัพท์ไปกันเนาะ อันนั้นก็ฟังกันไป เนอะ วันนี้เป็นวันเสาร์ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่อย เป็นวันห่อ วันหนีบ แล้ววันพูกนี้เป็นวันติ๊ด แล้วก็เป็นวันศีล 8 ค่ำเนอะ ศีลแรกก็จะมาแถมแล้ว ศีลที่สองแล้วกะเนาะ ของการเข้าวัสสา ไปฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังน้ำฟังธรรมกันไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งก็วันนี้ตุ๊ลุงก็จะมีกิจกรรมเนาะ ยกวัดมาบ้าน ศรัทธาเฮาจะโยงเข้าโยงบาตรกันอี้นะ ศรัทธา เป็นกิจกรรมที่เฮาได้ทำกันมา ประพฤติปฏิบัติกันมา เอาอกเอาใจอีป้ออีแม่ที่ไป วัดไปวาบ่ได้นะ เฮาก็จั่วเนี่ยเนอะ จั่วเนี่ย ไหว้พระฮับศีลก็จั่วเนี่ย สร้างจินตนาการเอาในโลกเนอะ เนาะ ก็กำดีๆ ทั้งนั้นโด อย่าว่าไปฮ้องเพลงเนาะ เนาะ อันนี้เป็นกำอรรถบาลีนะ อาราธนา อันนั้นกำ อันนี้กำ ไหว้พระฮับศีล แผ่เมตตาโยม โยงกุลโลมแถมเอ้ย แล้วก็แผ่เมตตา สัพเพสัตตา อิทัง ยังกิญจิ มันมีหมดทุกวันตาหลวงวันตาน้อยนะ เอาละ ไปอู้นักอ่ะ ปู่จารย์เอ้ย เอาเลย ปู่จารย์ว่าไปเลย มันหล่าแล้ว ต๊องมันเต้นเหมือนขา ต่อไปเฮาจะโยง ขันแก้วตังสามกันนะ ลุงเนอะ ว่าพร้อมกันไปเลยเนอะ Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathābāle, yathāmūḷhe yathāakusale. Ye mayaṃ buddhadhammasaṅghasaṅkhātesu pañcaratanesu, atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā, pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā disvā, yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanattayaṃ anukampaṃ upādāya, accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu, khamantu sabbaṃ dosaṃ, āyatiṃ saṃvarissāma, na punevaṃ karissāma. Sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ, sabbaṃ dosaṃ khamantu no. เอาแล้ว แล้วไปอย่างหนึ่งแล้ว ลุงเอ้ย ต่อไปก็สุมาเข้าภิกขาหารเนอะ ลุงเนอะ Namāmi dhūpapupphalājadāne, odanabhikkhāhāradāne, sahaparivāradāne, varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre, sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā, kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā, atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Dutiyampi tatiyampi namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. เอาแล้ว แล้วไปแถมอย่างหนึ่งแล้ว เหลือแถมสองอย่างนะลุงเนอะ ต่อไปก็โยงเข้าพระเจ้าเด้อ ประลามอื่นนะครับเนาะ Imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Tatiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dīgharattaṃ hitāya sukhāya yāva nibbānāya saṃvattantu no. แล้วไปแถมอย่างหนึ่ง อ้าว ต่อไปโยงเข้าบาตรเด้อ ไขกระติกเก ไขฝาข้าวกล่อง เจาะใส่เก้าใส่โห ว่าพร้อมกันไปเลย Sādhu okāsa odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ไปก็ไปตั้งแถวเด้อ จะได้ใส่บาตรนะ อ้าว กอยลุกไป กอยลุกไป ไปตั้งแถวตี้โฮงหลวงปู้นเน้อ ตี้โฮงครูบาปู้นเน้อ ตั้งแถวมา ป้อจายเตวบุตรอยู่แถวหน้า แม่ญิงเตวดาอยู่แถวหลังนะ ถอดแคบไปเน้อ ถอดแคบไป เจาะใส่เก้าใส่โหนะ เอา ขะโยม ขะโยมเน้อ เกี่ยวคำ ม้ามจูเขาไม่แน่หมด เอา เซาะหากะละมังถังเป้เน้อ ถ่ายเข้าลุ้นบาตรนะ คนมาหลายวันเนี่ย โอ้ ลุ้นศาลาหอ คนมาหลงมาหลาย มีป้อ สจ. มีท่านนายก รองนายก ป้อกำนัน สารวัตร แพทย์ ป้อหลวงบ้าน ผู้ช่วย ปู้นเน้อ มาหมด ผอ.เฮาก็มาเนาะ กันมากันหลงกันหลาย ก็นั่งระยะห่างพอสมควรเน้อ จะไปใกล้กันล้ำไป ใส่แมสแท้เด้อ เพื่อความปลอดภัยนะ ใส่แมส อย่าประมาท การ์ดอย่าตกนะ เนี่ย กิ๋นจ้อน หอลุงทาเขาเดินแล้วเน้อ กอยเยาะกอยหย่องนะโยมเน้อ กอยใส่ จะไปเอามือเล็นถูกบาตรนะ จะไปอู้กัน เงียบนะครับ พระครูอุ่น ลำเปิงในจิตในใจในโห เจาะใส่เก้าใส่โห ลำเปิงว่า ข้าว ของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันศาสนา ของพระศรีอาริย์ ในอนาคตกาลโน้นเทอญ นี่ อ้าว กอยเยาะกอยหย่องใส่นะโยมเน้อ โอ้ย เข้าลุ้นบาตร เข้าลุ้นบาตร ตี้ตุ๊ป้อทาเวีย ขะโยม ขะโยม ถ่ายเข้าออกบาตรเนาะ สุโขโหมะ ไป ใจ่ๆ นะโยมเน้อ สุโขโหมะ ตึงได้ครอบคลุมหมด สุโขโหมิ ได้คนเดียว สุโขโหมด บ่ได้สักอย่าง อ้าว ในเมื่อว่าเปิ้นตักบาตรกันไปเป๋นตี้เรียบร้อย ต๋อนนี้ครูบาอาจ๋ารย์ก็เข้ามาสู่ในวิหารศาลา เป๋นตี้เรียบร้อยนะ นั่งแต่นแก้วอาสน์สงฆ์เป๋นตี้เรียบร้อยเน้อ ศรัทธาก็ติวกันเข้ามาเน้อ เข้ามานั่งแตดไผแตดมัน จะไปนั่งผิดตี้ แล้วมันปัดสลุงกันก็อย่างอั้นเนาะ อันนี้มันใช่สลุงกูรู้นี่นะ เออ นั่งผิดตี้นะ อ้าว นั่งแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ไปเง็บเน้อ เง็บเน้อ เฮาจะเริ่มกิจกรรมแล้ว นะ เฮาจะเริ่มกิจกรรมแล้ว จะได้เอาศีลนะเนาะ ก่อนที่จะได้เอาศีลนั้นก็ขอ โอ้ วันนี้ขอเจิญป้อกำนันเนาะ ป้อกำนันเฮาได้มาจุดธูปเทียนปู๋จาพระรัตนตรัยนะ ทุกท่านทั้งหลาย เง็บเน้อ เง็บเน้อ ตอนนี้จะเริ่มแล้ว เนาะ ป้อลาม ป้อลาม จิเตนชนวนไว้เลยนะ ลำดับตอนนี้ไปขอเจิญตังป้อกำนันเนาะ เป๋นผู้ตี้เป๋นประธานจุดเทียนธูปปู๋จาพระรัตนตรัยนะ ทุกคนก็ประนมมือไหว้เน้อ ไหว้ ผู้จ้วย ผู้จ้วยเคนขันห้า เคนขันมังคละห้าข้อ เคนขันศีลน่ะ หื้อตุ๊ป้อทาไป อ่ะ เคนไป เอาละ เมื่อว่าเปิ้นจิธูปจิเตนเป๋นตี้เรียบร้อย เคนขันศีลเป๋นตี้เรียบร้อย เปื้อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลา ปู่จ๋านเอาไปเลย ปู่จ๋านเอ้ย มันหล้ามันขวายแล้ว ต๊องแตนเหมือนขา ไฟไหม้หลองข้าวน้อยแล้วเนาะ เปิ้นจะไปเยก๋านกันอยู่ก็มี มัดหอมก๊า ใส่ลำไยก๊า เยียกะนะ ว่าไปเลย ตอนนี้ไปเฮาจะเอาศีลนะลงเนอะ มะยัง ภันเต ติสะ ระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ติสะระณะคะมะนัง นิฏฐิตัง ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขา padaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni, sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. สาธุ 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 เอาแล้ว ศรัทธา ฮับศีลห้ากั๋นไปเป๋นตี้เรียบร้อยเนาะ หลวงเก็บไว้ดีๆ นะ หลวง เดี๋ยวไปเสียมันหายเนาะ มังคละห้าข้อนี่นะเนาะ โดยมากมันจะหายข้อตี้มุสาเนี่ย มุสานี่นึกเอาพ่องเนาะ ก็เก็บไว้ ก็มันหายก็บ่เป๋นหยัง ศีลห้าตุ๊ลุงตึงมาปั๋นแถมติ๊กๆ ก่อเนาะ แน่ เอาอกเอาใจ๋ของป้อหลวงแม่หลวงตี้ไปวัดไปวาบ่ได้ เอาศีลเอาปอนกั๋นแล้วเนาะ ฮักษาไว้แล้ว เปื้อว่าเฮาบ่ได้ไปวัดไปวา ตุ๊ลุงมาทวนความจ๋ำเหอะเนาะ ศรัทธาเนาะ แล้วก็ฮับ อันนี้มันบ่ใจ้ของหลิ้นนะ ของแต๊เนาะ หลวงศรัทธาเนาะ ของแต๊นะ เนาะ เอาละ ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะได้สวดนะ พญานกยูงทอง สวดบทพญานกยูงทอง ประวัติความเป๋นมาจาใด แม่น้อยกาดนัดบ้านดอนหลวง เปิ้นเล่าหื้อฟังละ ปุตโตนายพรานนี่ จานจะเอานะ จานนี่มันแป๋ว่าหยังเนี่ย แม่น้อยเนาะ จานจะเอาเนี่ยมันตึงบ่ติดแห้วสักเตื้อ นี่ อันจานจะเอาเนี่ย ยื้อนะ อันจานนี่เปิ้นว่ายื้อ กำบ่าเก่านะ นี่ว่า จานจะเอาเนี่ยมันแคล้วคลาดปลอดภัย ก็เพราะว่าพญานกยูงทองเปิ้นจะสวดบทเนี่ย โมรปริตรเนี่ยเนาะ นะ โมรปริตรก็คือ ไปตี้ไหนเฮาสวดบทเนี่ย แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็ จะสวด แม่หลวงว่าตวยบ่ตันบ่ต้องว่าเนาะ ตุ๊ลุงว่าจ๊าก็จะปุ๊ดนะ มันหยามว่าเวยเด้ Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti, moraparittaṃ. เอาแล้ว สวดพญานกยูงทอง แคล้วคลาดปลอดภัยนะหลวงเนาะ ไปเหนือไปใต้ ไปใก้ไปไก๋ ไปตางบกตางเฮือ ตางน้ำตางหนอากาศ ก็ขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทาง เหมือนกับพญานกยูงทองแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ อยู่ก้ำจูปูจากั๋นไปนะ ลำดับต่อนี้ไป หยังแถมแน่ โอ้ ก็โยงกุลโลมอะก้าเนาะ เฮามาโยงกุลโลม กุลโลมแล้ว แล้วเฮาก็จะมาสัพเพสัตตากั๋นเนาะ วันนี้จะมีต๋ามบ้านต๋ามเมืองล้านนาเฮาจะมี อิตัง ยังกิญจิ วันตาหลวง วันตาน้อย เอามันครบสูตรไปเลยเนาะ เดี๋ยวชัยวัฒน์จัดให้ อ่ะ โยงกุลโลมกั๋นเนาะ สาธุ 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 ข้าขอยกมือ 10 นิ้วขึ้นตั้งหว่างคิ้วก่ายเกล้าเกศา ขออาราธนานมัสการไหว้สาคุณปิตา 21 คุณมารดา พระมารดา 12 คุณแม่โพสพ 39 คุณพระพุทธ เจ้ามี 56 คุณพระธรรมเจ้ามี 38 คุณพระสังฆเจ้ามี 14 คุณอาจารย์มี 10 คุณกรรมฐาน 8 คุณไฟมี 6 คุณลมมี 7 คุณแม่ธรณี 21 คุณพระแม่น้ำคงคา 12 คุณ อักขระ 33 คุณศีล 5 มี 11 คุณศีล 8 มี 12 คุณศีล 10 มี 21 คุณจตุปาริสุทธิศีลมี 27 คุณอรหันตา คือมรรค 4 ผล 4 นิพพาน 1 รวมเป็น 9 คุณอัสสาสะปัสสาสะ นิสสาวาสะอาสะ คุณพระวิหาร 84,000 หลัง คุณพระมหาเจติยาเจ้า 84,000 ดวง ผู้ข้าตังหลายก็ขออาราธนาคุณพระคุณเจ้าตังหลายเหล่านี้ จงมาเป็นสร้อยประดับสำหรับกายอันประเสริฐ เมื่อผู้ข้าตังหลายจักดับจิตเสี้ยง ชีวิตนาสังขาร ปี๋ใด เดือนใด วันใด ยามใด คืนใด ดังอั้นก็ดี ผู้ข้าขออาราธนาคุณพระคุณเจ้าตังหลาย จงมาเปิดประตูพระนิพพาน คือว่าเวียงแก้วแก่ผู้ข้าตังหลาย แด่เต๊อะ นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง นิพพานัง ปรมัง สุขัง เอาแล้วลุงเอ้ย แล้วไปแถมอย่างหนึ่งแล้วนะ ศรัทธาญาติโยม เป๋นก๋านไหว้กุลโลมเนาะ จะมีทุกวันเสาร์นะ เมื่อว่าไหว้กุลโลมแล้ว ต่อนี้ไปก็เอากุลไทย เป๋นภาษาไทย เฮาจะแผ่เมตตาเนาะลุงเนาะ แผ่เมตตาหื้อกับตั๋วเองก่อน แล้วก็ก้อยแผ่หื้อสัพพสัตว์ตังหลายเนาะ ว่าตวยกั๋นไปเลย อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขี อัตตานัง ปริหรามิ มีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด นี่ อันนี้เป๋นว่าเฮาแผ่เมตตาหื้อตั๋วเก่าเฮานี่เนาะ ศรัทธาเนาะ แผ่แล้ว แล้วต่อไปเฮาจะแผ่สัพพสัตว์ตังหลาย เจ้ากรรมนายเวรตึงหมดอะเนาะ ได้รับส่วนบุญ สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เอาแล้ว อันนี้ก็แผ่เมตตาเป๋นกำไทยนะ ศรัทธาญาติโยม ต่อไปก็ว่าเป๋นไทยเป๋นกำกลอนแถมกำเนาะนะ เอามันครบสูตรนะลุงเนาะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตร สนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้กุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สรรพสัตว์ทุกทั่วหน้า เทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา ขอให้ท่านประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเทอญ จบ แน่ ศรัทธานะ อันนี้เป๋นกำไทยเนอะ ต่อนี้ไป ก็จะเป๋นอันนี้ ศรัทธาเนี่ย เฮาจะเอาวันตา เฮาจะเอาอิตัง ยังกินจิ ตามที่ลุงพ่อมานิตนะ เอาล้านนาเฮาเนี่ย ตุ๊ลุง เอาภาคเหนือเฮาเนี่ย เอา ได้ เดี๋ยวชัยวัฒน์จัดให้ เฮาจะเอาอิตัง อันหยาดน้ำนะ ลุงเนอะ หยาดน้ำอิตังนะ ยังกินจินี่นะ เนอะ เกมน้ำหยาดเนอะ เกมน้ำหยาดเนอะ ถ้าไผ มีก็บ่เป๋นหยัง หยาดในจิตในใจหั้น เอ้า ปู่จ๋านก็ไปดักเอา ว่าไปแล้วปู่จ๋าน โอ้ ใค่อยากกิ๋นข้าวอะ อิตัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหตุ โน นิจจัง อิตัง ศีละกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหตุ โน นิจจัง อิตัง ภาวนากัมมัง นิพพานะปัจจโย โหตุ โน นิจจัง ยังกินจิ กุสลัง กัตตัพพัง กัมมัง สัพเพหิ กะเตหิ กะตัง ปุญญัง โน อนุโมทันตุ สุณันตุ โภนโต เย เตวะ อัสมิง ฐาเน อธิคะตา ทีฆายุกา สะทา โหนตุ สัพพะสัตตานัง สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ มาตา ปิตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อัญญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ เตวา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อาจริยุปัชฌายา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพพะสัมปัตติโย สะมิชฌันตุ โว เอาแล้ว ต่อไปนั่งคุกเข่าเนอะ วันตาพระเจ้าเนอะ วันตาหลวง ว่าพร้อม กันไปเลย วันตามิ พุทธัง สัพพะ เม โตสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันตามิ ธัมมัง สัพพะ เม โตสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันตามิ สังฆัง สัพพะ เม โตสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ คุรุอุปัชฌาจะริเย สัพพัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ กัมมัฏฐานัง สัพพัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ อาราเม พัทธะสีมา ยัง สัพพัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ เจติยัง สัพพัง สัพพัฏฐาเนสุ ปะติฏฐิตา สะรีระธาตุ มะหาโพธิง พุทธะรูปัง สะกะลัง สะทา นาคะโล เก เทวะโลเก พรัหมะโลเก ชัมพูทีเป ลังกาทีเป สะรีระธาตุโย เกสาธาตุโย อะระหันตะธาตุโย เจติยัง คันธะกุฏิง จะตุราสีติสะหัสเส ธัมมักขันเธ สัพเพสัง ปาทะเจติยัง จะ อะหัง วันทามิ สัพพะโส กราบ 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 เอ้า ต่อไปเน้อ หันหน้าไปตังตุ๊ลุงท่านเน้อ หันหน้าไปตังครูบาเน้อ เอ้า จะวันทาครูบาอาจารย์เน้อ สุมาคารวะ ได้ยกที่ต่ำ ได้ย่ำที่สูง จะได้ก็ดี ได้ปะมาทะ อัปปะมาทะ ก็ขอสุมาคารวะเน้อ วันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อะนุโมทิตัพพัง สา มินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อะนุโมทามิ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 ฟังดูพอทาในสีเขียวมีวัน เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มาจ้าไปหน่อยเนาะ ก็พักเบรก ฉันน้ำ เตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสาย แล้วก็มาอู้กันต่อในชั่วโมงที่สอง ขณะนี้ต้านก็กำลังฮับฟังรายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง ซึ่งก็ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยอง มานั่งอู้นั่งจ๋ากับป้อออกแม่ออก ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเนาะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ก็นำกิจกรรมมาหื้อศรัทธาได้ฮับศีลฮับปอนกันไป ก็ทุกวันพระ ทุกวันศีล ทุกวันเสาร์เนาะ กิจกรรมยกวัดมาบ้าน ก็เอามาเป็นกิจกรรมไปศรัทธาเนาะ จำลองเอาตังวัดตังวามา สร้างจินตนาการ เอาอกเอาใจตังอีป้ออีแม่ตี้เปิ้นบ่ได้ไปวัดไปวาเนาะ เดินเหินไปตังไหนบ่ได้ ก็เอาเนี่ยเนาะ เป็นกูเป็นกีมกันไป วันพุธก็จะเป็นวันศีล วันพระ 8 ค่ำเด้อ วันพุธนะ วันนี้เป็นวันห่อวันดา ก็จะลดหลั่นไปตามนั้นเนาะ ศีลแล้วนี่เข้าวสานี่ โอ้ คนหลวงคนหลาย ซ้ำเป็นวันเสาร์วันหยุดตวย ละอ่อนตอนแตนก็หลายเฮ้ย นะ ก็ดีแล้วนะ มาตวยป้อตวยแม่ ตวยอุ้ย ตวยป้อหลวงแม่หลวง เข้าวัดเข้าวา จะได้ซึมซับเนาะ จะได้มีความผูกพันมาตังวัดตังวา ผ่องมาวัดนี่ได้กู่อย่าง อย่างน้อยก็ได้บุญแล้วนะ ได้บุญแล้ว อย่างน้อยทำกำก็ได้กินขนมตวย ตุ๊ลุงเปิ้นเอาปันนี่นะเนาะ ลองไปห้างกับเสงกับเสงนี้เนาะ โลตัสกำสังกานี่นะ มันได้ยาม อันมาวัดมาวาก็ดีแล้วศรัทธา เออ ได้ลืมปิดเพลง เอาละ เดี๋ยว ในคนเฒ่า เมื่อกี้ลืมปิดเพลง อันนั้นก็วัดวาอารามเนาะ ในชุมชนเฮาก็จะไปละจะไปลืม วัดวาอารามเฮาเนาะ ก็ยามบ่าเดี่ยวนี่เข้าวสาก็ยังแควนหน่อย กำเปิ้นมาวัดก็เป็นของแห้งกำสังกา ปลากับน้ำนมก็เก็บไว้ ก็เอาไว้ยามเมื่อเอี้ยกะ ฝนตกฟ้าฮ้องกา ก็มาปรุงอาหารเลี้ยงพระเลี้ยงเณร เขาก็ได้บุญแหมต่อนั่นเน้อ ศรัทธาเน้อ แคบมันกา น้ำพริกตาแดง ฝากับแดงกา อี้นะ ผักไม้ไส้เครือ พริกหนุ่ม บ่าเขือ นะ ก็ได้เลี้ยงดูปูปาดกันไป ตอนนี้ไปศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเสนอนิยมกำเนอะ เป็นอันคติเตือนจิตเตือนใจ ที่มาในหนังสือในธรรม เออ เดี๋ยวมีรายจื่อเนอะ มีรายจื่อจะได้ประกาศ แต่เจ้าก็มีรายจื่อไว้ ก็อันพี่น้องตังปู้นบ้าน แม่ก๊ะใต้นะ อำเภอดอยสะเก็ด นายไพรัตน์ นางจันสม จุมปูนะ เปิ้นมาทำบุญวันนั้น ไปตังอื่นมาแล้วมาแวะอีกฮะเนาะ ก็เดี๋ยวก็ประกาศ ต่อไปตุ๊ลุงก็จะได้น้อมนำเสนอบทที่ 92 นะ เกียรติประวัติของวีรบุรุษนั้นอยู่ตี้สิ่งตี้ตนสร้างเองนะ ยิ่งเหนื่อย เปิ้นว่ายิ่งเหนื่อยยากลำบากตรากตรำ นั้นก็ยิ่งปิ้นความสูงก๋าเนอะนะ อันยังได้มาแล้วมันได้มาทุกข์มายาก ปิ้นอันกันล้ำค่าเนอะ ปิ้นอันสูงก๋าแต๊ บ่ใจ้ยิ่งใหญ่ตรงตี้ว่าได้รับมรดกอันก็บ่ใจ้ บ่ใจ้ยิ่งใหญ่ตรงตี้ได้รับมรดกก็บ่ใจ้ บ่ใจ้ยิ่งใหญ่ตรงกับได้โจคได้ลาภจ้วยนะก็บ่ใจ้นะ ความโจคร้ายเหรอ ความโจคร้ายเหนื่อยยากลำบาก อันนั้นก็ขับเน้นคุณค่าของวีรบุรุษ ศัตรูนี่ ศัตรูเฮานี่ก็คืออุปสรรคปัญหาว่ะ ศัตรู อุปสรรค ปัญหานี่คือบันไดเหยียบขึ้นสู่ตี้สูงเด้อ เนี่ย อย่างคำเปิ้นว่าศัตรูคือยากำลังเนี่ยเนาะ เปิ้นว่าหยาดเหงื่อ หยาดเลือด หยาดน้ำตา คือยาบำรุง เนี่ย หยาดเหงื่อ หยาดเลือด หยาดน้ำตา นี่เป็นยาบำรุงว่ะนะ ความอดทน อดกลั้น เพียรพยายาม บ่ย่อท้อ คืออาวุธเนอะ นี่ เป็นอาวุธเนอะ ความที่เฮาบากบั่นนี่นะ มุมานะต่างๆ ผ่านพ้นอุปสรรคนั่นคืออาวุธ แล้วก็ความทุกข์ยากเนาะ ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจนั้น ก็เป็นโอกาสฝึกตนเอง นี่ เป็นโอกาสฝึกตนเองนะ ความใฝ่ดี ใฝ่เจริญคือเปื้อนร่วมทาง นี่ ใฝ่ดี ใฝ่เจริญนี่นะ มุ่งตรงแต่สร้างบารมี ความดี ความงามนี่คือเป็นเพื่อนร่วมทาง การตี้ทำหน้าที่อย่างดี อย่างเต็มตี้ ก็ภาคภูมิใจแล้ว เนี่ย บ่สนใจคอยว่า เปิ้นว่าบ่สนใจรอคอยว่าผลต้องออกมาดีที่สุด เนี่ย บ่ต้องไปสนใจอะ ดีบ่ดีจ่างมัน เฮาทำดีที่สุด ยินดีสร้างเหตุ เปิ้นว่ายินดีสร้างเหตุมากกว่านอนรอคอยเสวยผล ต้องการเป็น ผู้เหน็ดเหนื่อยนะ ต้องการเป็นผู้เหน็ดเหนื่อยในการสร้างโลก แล้วก็บ่สนใจเป็นผู้เสพเสวยสุขในโลก มีจีวิตเพื่อการสร้างประโยชน์แก่มวลชน โดยบ่เรียกร้องจื้อเสียงเกียรติยศใดๆ ทั้งสิ้น อันนี้นะ บทที่ 92 ก็อ่านละเน่อโยมเน่อ เปิ้นก็บอกเป็นคุณธรรม เป็นคติธรรมนะ และต่อไปนี่เป็นบทที่ 93 นี่ เปิ้นว่าจะใด เปิ้นว่า เปิ้นว่าคนคำนวณ คนคำนวณน่ะ คือกะคำนวณไว้นะ ก็ยังสู้กรรมลิขิตนะ บ่สู้กรรมลิขิต กรรมนี่มันอย่างตี้ว่าน่ะนะ ในโลกนี้แรงกรรมเนี่ยมีน้ำหนักที่สุดเนอะ นี่ กรรมนี่นะ เฮาทำกรรมอย่างใดไว้ จะสร้างบุญลบล้างกรรมนี่ก็ตึงบ่ได้ มันต้องไปใจ๊กรรมก่อน เมื่อกรรมหื้อผล บ่มีสิ่งใดจะขวางได้นะ กรรมมันมาถึงแล้วนะ มีไผที่จะมาขวางไว้ได้ กรรมดีก็จะเกื้อหนุน เป็นอัศจรรย์เนอะนะ อย่างเปิ้นว่าบุญหล่นทับนี่นะ มันมาตามหน้าบุญก็เนี่ย เนี่ยก็คือกรรมดีมันมาเกื้อหนุนเฮาละ แล้วถ้ากรรมชั่วเหรอ กรรมที่บ่ดีก็จะทำลาย ทำลายจนเสียหายเนอะ ได้ผลประโยชน์อันยัง มาจากการสร้างกรรมชั่ว อย่าดีใจ เนี่ย เฮาทำบ่ดีมา พุทโธ วันนี้ไปดีใจเนาะ โอ้ วันนี้เฮาไปลักขโมย ไปลักยกหายยกใส่ ไปลัก ไปฉกชิงวิ่งราวเปิ้นนะ ได้ดีเนาะ ผลประโยชน์ดีแต๊ๆ อย่าไป ฟ้าวเสียดีใจเนอะ เปิ้นว่าอย่าเพิ่งดีใจ กำเดียวกฎหมายจะตวยหา กรรมจะมาตวยหาทีหลังนะ เปิ้นว่าสูญเสียอันยังเพราะการสร้างกรรมดีก็อย่าเสียดาย เนี่ย เฮาทำบุญน่ะ ทำไปเต๊อะนะ ไป กินแหนงแคลงใจ เอ้า ทำบุญวันนี้ ขอฮอมร้อยหนึ่ง 100 นะ ได้ไป บ่ได้ไปเนี่ย ตานเตนนะ ฮอมไป 100 นะ บ่ต้องเสียใจ บ่ต้องแคลงใจ เนี่ย มันจะมาตอบสนองเฮาบ่ได้ หัวไอ้นะ บุญนี่นะ อย่าประมาทเพลิดเพลินในการสร้างกรรมชั่ว เนี่ย สร้างกรรมชั่วเนี่ยไปเพลิดเพลินเนอะ แม้แต่น้อยนิดนี่นะ ปวดตู้ การลัก การจก การสังก็ดี เพศทุกชนิด ท่านมหาเปิ้นกล่าวไว้ในหนังสือ เมื่อฮู้สำนึกจงพยายามเลิก เนี่ย เลิก ลดละเลิกไปเลยนะ การสั่งสมกรรมชั่วจะปิดหนทาง เจริญของจิตวิญญาณเนอะ เนี่ย ถึงเวลาเปลี่ยนภพชาติก็จะต้องไปสู่ที่ต่ำ เนี่ยไปสู่ที่ต่ำนะ จงแก้ไขสิ่งผิดเสียแต่ในวันนี้ อย่าเชือนแช นี่ ถ้ารอคอยหื้อไปสู่ ถ้ารอคอยหื้อไปฮู้สำนึกอยู่ในขุมนรก มันจะสายเกินไปเสียแล้ว อีนะ หากบ่ฮู้สำนึก ก็จะเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส นั่นจะต้องไปยัดเยียดอยู่ในนรก ร้องไห้จนน้ำตาปิ้นสายเลือด เนี่ย ถ้าว่าเฮาได้เลิก ล้มเลิกไอ้ตอนนี้นะเนาะ จบไป เอาแถมบทหนึ่งเน่อโยมเน่อ บทที่ 94 บทนี้ก็คือ เปิ้นว่าธรรมสมบัติจงเสริมสร้างนะ ธรรมสมบัติจงเสริมสร้าง บารมีทั้งหลายจงประพฤติหื้อเต็มรอบ สั่งสมความดีเหมือนปลวกขนดิน เนี่ย ปลวกนี่มันใจ้น้ำลายเน่อ ใช่ไหม มันแข็งนะ จอมปลวกนี่มันใจ้ บ่าให้มันดีแหละ จอมปลวกนี่ก็มันสร้างมั่นคงมานี่นะ มันแข็งแกร่งแข็งแรง ลมปัดลมปิวหยังก็ตึงบ่กัว มันตึงบ่หักบ่กุน มันกัวกับควายมันเอาตอกมาสีนะ ควายมันเอาตอกมาสีตี้จอมปลวก สั่งสมความดีเหมือนกับ ปลวกมันขุนดินนะ หมั่นทำที แปลว่าหมั่นทำทีละเล็กทีละน้อย ก็บ่เลิก ก็กลายเป็นจอมปลวกอันใหญ่ นี่ จอมปลวกอันใหญ่ อย่าหยุดในการสั่งสมความดี อย่าเลิกในการสร้างกุศล ตราบใดยังมีลมหายใจ ตราบนั้นเป็นเวลาสร้างบารมีเฮาเน่อ ถ้าหายใจแล้วบ่ได้สร้างบารมี ชีวิตก็เสียชาติเกิดว่านะ เกิดมาตายเปล่า คือว่าสูญอยู่ บ่ได้สร้างคุณงามความดีสักอย่าง ชีวิตมีก้า ตี้ได้มาสร้างบารมีเต้านั้น เนี่ย บ่ได้มีก้าตรงก๋ายเปื่อยเน่า ก๋ายเปื่อยเน่าบ่ได้ บ่ได้มีก้าตรงสมบัติตี้กองทิ้งโลก ทิ้งท่วมโลกนะ เวลาต๋ายก็เอาหยังไปตวยบ่ได้สักอย่าง มีสองอย่างตวยเฮาไป บาปกับบุญ บาปกับบุญเต้าอั้นเอง เอี้ยเนาะ ศรัทธาเนาะ ขอให้สั่งสมเหมือนกับปลวกเน่อ ปลวกมันมีความสามัคคีกั๋นนะ ปลวกโหเหล็กก็ต๋ามเต๊อะนะ ปลวกโหเหล็กมา ตุ๊ลุงก่อนนี่ไปเข้ากรรมเนี่ย เข้ากรรมแล้วมันสาดใหม่อะเนาะ เปิ้นแป๋งตูบ รุ่นก่อนจะมีเต็นท์แหละ เปิ้นแป๋งตูบเอาเฟืองเนี่ยก่ะ เปิ้นก็เอาเฟืองแป๋งฝาแป๋งมุงแล้วก็ เอาลบตังปื้นก็สาดใหม่นะ สาดใหม่เขามาถ้า หอมนะ นอนไปปุดโถ่ ดึกดื่นกลางคืนก็ว่าหยังมาสา สา สา ว่าเป๋นเข้าป่าเฮ่วเลยเนาะ เข้ากรรมป่าเฮ่ว โอ้ เอาละลูกนี่ มันกึ๊ดว่าบัวโลก ก็เดี๋ยวก็สา สา สา โอ้โต มันอย่างนั้นเลย ปุดโถ่ ปีนี้คุณคิดลูกแหละ มันว่าพร้อมกั๋นเลย สา สา นะ เปิ้นว่าปลวกโหเหล็ก ว่าลุกมาเจ้าปึดผ่อ ปุดโถ่ สาดเสี้ยงไปกึ่งนะ ปุดโถ่ กึ๊ดใจ๋มันนะ บุญมันมาขอนองกู มันคบขอนองกู โอ้ มาถ้าเราหอมนะ เนี่ยมันมีความสามัคคีกั๋นดีนะ ปลวกเนี่ยนะ น้ำลายดู น้ำลายมันตา ตา ตา เนี่ยมันเป๋นขุนดินมันอะ เริ่มเดี๋ยวนี้เฮาไปผ่อในคลิปในไลน์หันหมดเฮ้ย เปิ้นไปเอาต่อเอาผึ้งกั๋นนี่นะ เป๋นว่าเขาซุบใส่เสื้อนิรภัยหมดเน่อ ไปมันได้ผิวนะ ปุดโถ่ ต่อขุมนี่นะ 5-6 แม่เนี่ยเมยเลยนะ ศรัทธา เพราะว่าต่อมรณะก็มีนะ มันจี่คนจนต๋ายก็มีนะ ต่อนี่นะ ไปลื่นมันเน่อ ต่อขุมนี่ นะ แล้วก็ผึ้งมรณะก็มีนะ ก็มันไล่นะ โอ้โห มันไล่ขนาดนะ อันผึ้งนี่นะ กันมันจี่ห้อยโต ระวัง เขาจะฟ้าวหลบนะ ก็เดี๋ยวมันเหมือนกับมันโทรศัพท์กั๋นอะ มันจะสื่อสารอย่างได้หมดนะ ฟังสารคดีนะ กันตั๋วนั้นได้จี่หยังก็ได้ มัน มีภัยกับหยังก็ ศัตรูมาก็ เดี๋ยวมันกรูเข้ามาละนะ เฮาต้องหนีเวย ๆ อ้าว ต่อไป บทที่ 95 ลงไปแล้วถึง 100 แล้วนะ นี่ก็ว่าไปเนาะ เดี๋ยวแต่นิทานก็มีอยู่นี่ พึง แสวงกัลยาณมิตรนะ กัลยาณมิตรก็คือมิตรตี้ดีนะ มันจะมิตรเทียม อันนี้เป็นมิตรแต้ ตี้ตักเตือนเฮาได้นะ กัลยาณมิตรเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนดีเพื่อนแต้ตี้ตักเตือนเฮาได้นะ แล้วก็พึงอ่อนน้อมรับโอวาทจากท่านโดยเคารพ นี่ คนฉลาดแสวงหาครูบาอาจารย์เปื้อต้องการคำตินี่ คำติครูบาอาจารย์นี่เปิ้นจี้ขุมทรัพย์เนอะ เปิ้นติหั้นตินี่ จะไปขูดไปเกียดเนี่ย เปิ้นจี้ขุมทรัพย์ของเฮา แล้วก็เพราะเจื้อว่า เปิ้นว่า เพราะเจื้อว่าคำติของครูบาอาจารย์นั้น มีก้าดั่งทองคำ ดุ แต่กันเนาะ เปิ้นติเปื้อก่อ ดุ บ่ใจ้ติเปื้อทำลายเนอะ ศรัทธา ป้อแม่ก็เหมือนกันแหละ เปิ้นติลูกติเต้านะ ก็เปิ้นจี้แนะดีนะเนาะ นะ จี้ขุมทรัพย์เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นช่องทางในการพัฒนาจิต พัฒนาชีวิตหื้อเจริญ เจริญขึ้นไป นะ คำเอ๋ย เนาะ สมมุติอีแม่นะ มึงเขาก็ตั้งอกตั้งใจ๋เยียะก๋านทำงาน อาบเหื่อตางน้ำก่า อันหลิ้นอันโห อันแปะอันเจอนั่นน่ะ ยั้งให้พ่องเต๊อะ ก่อนนี่มันมีรายการแปะเนาะ ผ่อนเป็นเดือนเป็นเดือนนี่นะ แล้วก็บอกว่าคนโง่แสวงหาครูบาอาจารย์เปื้อเซาะต้องการคำชม ว่านะ ครูบา ครูบา ผมเต้ดทำโมนเอ๋ยอะ โมนก่า ซ้ำจะเหลิงตั๋วเนาะ ยิ่งไร้ปัญญา ยิ่งอวดโอ้ ยิ่งโอ้อวดนะ สรรพคุณของตนเองต่อหน้าครูบาอาจารย์ มากกว่านั้นยังยกตนข่มท่าน โดยความไร้สำนึก นี่ คนโง่เมื่อมองหัน สุมาเนอะ ลงเนอะ คนโง่เมื่อมองหันขี้หมากับทองคำวางกู้กันน่ะ คนโง่นั้นจะเก็บเอาเฉพาะขี้หมาว่ะ ขี้หมาพกหอบ พกเข้าห่อเข้าพกกลับบ้านว่ะ ย่อมบ่ใส่ใจ๋ทองคำ นั่นน่ะ ในคนโง่นะ ศรัทธา แล้วก็เพราะว่าไร้ปัญญา จึงต้องการโอ้อวด แล้วก็แข่งดี บ่ต้องการรับโอวาท เปื้อพัฒนาตนเอง ย่อมแสวง เปิ้นว่าย่อมสงวนฮักษาความโง่เขลาเบาปัญญาไว้อย่างประคบประหงม นี่ อันนี้คนโง่เขลาเบาปัญญาไอ้นะ ศรัทธา อันนี้ก็ จบลงไปเนาะ บทตี้ 96 นี่จะเอาไว้นี่เกิน เอาไว้วันพูกเนาะ อันนี้เอาไว้ต่อไปตังหน้า เพราะว่าลืมไปนิทานก็มีอะ เอานิทานสักเรื่องสองเรื่องเนาะ ก็เดี๋ยวจะประกาศรายจื่อรายนามหื้อหน่อยนะ ก็มีสองท่านบ่ได้ แลงบึกก็ได้ประกาศไปข้ามดอยนะ ข้ามดอยนางแก้ว เพราะว่า พี่น้องตังเวียงป่าเป้าฮอมมายังบ่ได้ประกาศเลยนะ ป้าบุญธรรมเขาพู้นนะ เพราะหยัง เพราะว่าเฮาประกาศเดี๋ยวเปิ้นบ่ได้ยิน เพราะว่าเปิ้นเปิดเลข นั่นเต๊อะ ต้องพู้นละ เปิ้นเปิดอันแม่ขะจานโมเดิร์นมา ต่อไป ตุ๊ลุงก็จะเอานิทานมาสักเรื่องสองเรื่อง หื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกัน โหโขนนี่ มาตังคชาดก โหโขนนี่นะ โหโขนนี่ก็คือหมายความว่า เฮาอยู่ในตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ เปิ้นก็ว่าถอดโหโขนก็เป็นคนธรรมดาเองกะนะ มาตังคชาดก โหโขน วงเล็บ โหโขน ณ เชตวันวิหารเนอะ เปิ้นว่าราชวงศ์อุเทนนะ ราชวงศ์อุเทนนี่ เมืองโกสัมพีนี่ เปิ้นว่าทำหื้อภิกษุได้รับความลำบากเนอะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าจึงตรัสชาดกเรื่องนี้ เปื้อ เท้าความว่าในอดีต ชาติตระกูลนี่ก็ไปเบียดเบียนบรรพชิตนะ คือไปคุยตุ๊คุยเจ้า คุยตุ๊คุยพระในวัดในวาว่าหั่น คนคุยตุ๊คุยพระในวัดในวา หื้อเปิ้นแตกเปิ้นแหงเนี่ย เปิ้นว่าบ่ดีเนอะ ศรัทธาไปเยะอั้นเนอะ เปิ้นอยู่ด้วยกัน เปิ้นเรียกว่าม้างสังฆะว่ะ ทำให้พระสงฆ์แตกแยกกันนี่นะ โอ้ เป็นบาปนะ หลวงนะ ไปเยะเนอะ ไปเยะหยังตุ๊ อ้าว มีใจความว่าอย่างอี้นะ ในอดีตชาตินั้น พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นคนจัณฑาล จัณฑาลนี่ต่ำต้อยที่สุดนะ หลวงเนอะ เปิ้นบ่หื้อลม แม้แต่อาบน้ำกินน้ำนี่ กันคนจัณฑาลมากำน้ำบวยนะ เปิ้นเอาขว้างเลยว่ะ เปิ้นบ่เอานะ เพราะว่าเป็นคนชั้นต่ำ มีที่ปู้นอินเดียปู้นนะ เป็นจัณฑาลเนี่ย พระพุทธเจ้าของเฮาเสวยพระชาติเป็นคนจัณฑาลผู้มีปัญญาเนอะ จึงได้สมญานาม สมญานามจื่อว่ามาตังคบัณฑิตนี่ ต่อมา มาตังคบัณฑิตก็เดินสวนตางกับขบวนของธิดาเศรษฐีจื่อว่า อันนี้เป็นลูกเศรษฐีเนอะ ลูกเศรษฐีนะจื่อว่า ทิฏฐมังคลิกาเนี่ย ทิฏฐมังคลิกาไปปะกันที่หน้าประตูเมืองว่ะนะ นางคิดว่าไปปะใส่คนจัณฑาลเนี่ยแล้ว โอ้ ลางร้าย ฤกษ์บ่ดีแล้ว ฤกษ์บ่ดีแล้ว ไปปะใส่คนจัณฑาลนี่นะ ก็จึงปาขบวนกลับบ้านเลยว่ะ เออ บ่ไปตังหน้าละ ฤกษ์งาม ฤกษ์บ่ดีแล้ว ฤกษ์บ่ดีแล้ว ไปปะใส่คนจัณฑาลนี่กะ โตซวยกะอันนี้กะ แล้วก็ปากลับ โอ้ หมายความว่าปาเอาชายฉกรรจ์ไปรุมทำร้าย ตังอันมาณพที่เปิ้นเป็นจัณฑาลนั่นนะ เอาชายฉกรรจ์ เอาลูกน้องไปรุมทำร้ายตังคบัณฑิตว่ะ มาตังคบัณฑิตก็สะบักสะบอมจนสลบอ่ะ สลบคาตีนคามือว่ะ มาตังคบัณฑิตนั้นก็ได้เดินทางไปเรือนของเศรษฐี ไปเฮือนท่านเศรษฐีว่านะ ตี้ธิดา ลูกสาวเปิ้นนะ แล้วก็อธิษฐาน ถ้าหากตนบ่ได้ธิดาลูกของเศรษฐีนี่มาเป็นภรรยา ตึงบ่ยอมลุกไปไหนว่ะ อู๊ ประท้วงเนาะ ไปนอนอยู่ที่ประตูโฮ้ของท่านเศรษฐีได้ 7 วันว่ะเนาะ 7 วันผ่านไป เศรษฐีว่า โอ้ ไอ้คนนี้เนี่ยมันก็แน่นะแก และข้าวน้ำก็บ่กินเนี่ย มันนอนประท้วงเนี่ยได้ 7 วันแล้ว อดกลั้นอาหารเนี่ย มันมีความอดทนดี มาตังคบัณฑิต เศรษฐีก็หันแก่ความอดทนของมาตังคบัณฑิต เลยยกลูกสาวหื้อเหียว่ะ เออ นั่น เลยยอมยกธิดาหื้อ แต่ มาตังคบัณฑิตนี่เกรงว่าจะบ่สามารถสร้างลาภยศหื้อกับธิดาลูกสาวของเศรษฐีได้นะ ก็จึงออกบวชอะนะ ออกผนวชบวชเป็นพระฤาษีบำเพ็ญเพียรอยู่ได้ 7 วันว่ะ ดู บวชได้ 7 วัน จนว่าเข้าถึงฌาน เข้าถึงอภิญญา โอ้ เปิ้นบวช 7 วันได้ฌานเนี่ย บวชได้วิชาเหาะเลยว่ะหลวง โอ้ เหาะได้เลยอะ เหาะมายังเรือนของตน จาวบ้านจาวจองเขาไปหันใส่ก็ป๊าดโธ่ สรรเสริญเยินยอกะ ก่อนที่จะกลับ ออกจากเฮือนของตน เนรมิตอะ เนรมิตหื้อธิดาเศรษฐีนะตั้งครรภ์ เออ นะ เปิ้นเนรมิตเนอะ เปิ้นบ่ได้แตะต้องนางนะ เนรมิตหื้อได้ตั้งครรภ์ แล้วก็หื้อปอนแก่นางว่า น้ำตี้อมไว้นะ ในปากของนางนะ สามารถฮักษาโรคได้ทุกชนิด ไผเป๋นโรคเกาต์ เบาหวาน ไขมัน ความดัน ได้หมดอะว่ะนะ ในกาลต่อมานางก็คลอดบุตรออกมา ก็เป๋นป้อจายนามว่ามัณฑัพยกุมาร นี่ ลูกเปิ้นนะ มัณฑัพยกุมาร บุตรของนางเนี่ยก็เป๋นคนหยาบจ๊า หยาบคายแท้เนาะ ถือตนว่าเหนือผู้อื่น เนี่ย เป๋นคนยกตนข่มท่าน เป๋นนักเลงอย่างเงี้ยแหละเนาะ ไผว่าหยังก็บ่ฟังว่ะ มาตังคดาบสคือมีศักดิ์เป๋นป้อเปิ้นนะ ฮู้โดยฌานเนาะ ว่าบุตรของตนนี่บ่ดี แล้วเนี่ย หมอนี่มันเกิดมานี่ จึงเหาะมายังเฮือน เปื้อว่าจะได้เตือนสติบุตรของตน แต่ทว่า บ่ว่าจะกล่าวสอนเตือนอย่างใดก็ตามว่ะ ลูกบ่าวลูกจายคือมัณฑัพยกุมารนี่ก็บ่ได้ ใส่ใจหยัง บ่ฟังกำ ว่าฟังเออเออไปนะ แต่ว่าบ่ได้ปฏิบัติตาม บ่ฟังกำ ว่าฮ้าย บ่ยินดียินฮ้ายเนาะ แล้วก็มาตังคดาบส โอ้ มันกลับมาว่าฮ้ายมาตังคดาบสคือเป๋นป้อ นานาต่างๆ ว่าหื้อปอว่านะ มาตังคมาณพ มาตังคดาบสก็จึงหันว่ามันว่ายากสอนยาก อันนี้มันจะมาหลึกมานานล้ำเลยนะ ยากที่จะเยียวยา จึงเหาะกลับอาศรมของตนเนี่ย ต่อมาเทวดาหันเหตุการณ์เนี่ย เทวดานะ เทวดาทั้งหลายก็จึงสั่งหื้อยักษ์ไปยับเอา ไปยับตัวของอันมัณฑพยกุมารเนี่ยนะ ลูกของอันนางธิดาเนี่ยนะ แล้วก็บิดว่ะ บิดซ้ายบิดขวาบิดตัวนะ จนว่าลูกบ่าวของอัน ธิดานั่นนะ หลานของเศรษฐีอะเนาะ ปิ๋นอัมพาตไปว่าหั้น นั่น โอ้ เทวดาหันฉะนั้น มารดาเนาะ มารดาคือแม่ของเปิ้นมาหันอย่างอั้นแล้ว ก็จึงอมน้ำใส่ปาก ร่ายมนต์คาถา อิติปิโสภะคะวา อะระหัง ยำหัว เปิ้นร่ายมนต์คาถาเปิ้นนะ ร่ายมนต์คาถาแล้วก็เอามายูกมายาฮักษาลูก ปรากฏว่าลูกปิ๋นอัมพาตนั่นก็หายละ พุทโธ่ เสียดายเนาะ ที่มาอยู่ตังเฮาเนี่ย พุทโธ่ เขาจะไปฮักษานะ เจ็บไข้ได้ป่วยจะไปหานางหมดอะเนอะ นางก็ฮักษาลูกของตัวเก่าเนี่ย หายอย่างบิดทิ้ง ดีไปเลยว่ะ แต่ในกาลต่อมาก็สอนหื้อลูกน่ะเลิกเป็นคนหยาบจ้าเหียเนอะ ลูกเอ้ยนะ เจอฟังปอแม่เนอะ ปรากฏว่ามัณฑพยกุมารก็เลิกนิสัยเดิม กลับกลายมาเป็นคนดี บ่หยาบจ้าก้าคะนองละนะ เป็นคนว่านอนสอนง่าย จอยปอจอยแม่ เป็นคนที่ดีกันต่อไป เรื่องนี้ก็จบลงไป ในกาลต่อมา มัณฑพยกุมารนั่นก็คือพระราชาราชวงศ์อุเทนนั่นเอง ส่วนว่า มาตังคบัณฑิตนั่นก็คือองค์พระตถาคต ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า ควรเจือผู้ที่มีปัญญาเหนือกว่า และก็อย่ายกตนเหนือผู้อื่น จบลงไปศรัทธา เตรียมไว้สามรายการ เอ้ย สามกัณฑ์นะ แล้วแต่ว่ามันบ่จบละ เพราะว่าตุ๊ลุงก็จะมีรายจื่อ แล้วก็จะตักตังไลน์เฮ้ยเนาะ เดี๋ยวมันจะกินเวลาเปิดสายเปิ้น เปิดโทรศัพท์ละไปกันเนอะ ประกาศรายจื่อรายนามกันเนอะ ก็วันนั้นก็มีนายไพรัตน์ นางจันสม จุมปู เปิ้นอยู่บ้านแม่ก๊ะใต้นี่นะ แม่ก๊ะใต้ ดอยสะเก็ดนี่นะ เปิ้นก็ร่วมทำบุญมาหนึ่งซอง ก็ยินดีเนอะ ไปตังจอมตองมาก็หามาแวะ แล้วก็ว่าใค่หันตุ๊ลุงยองปิ่นโตจะหื้อไว้ ตุ๊ลุงก็จะเข้ารายการบ่าเดี่ยว ก็เลยบ่ได้ต้อนรับเปิ้น ตอนแลงบ่าย 3 เนาะ เปิดเพลงนำรายการแล้วเนี่ย บ่ได้อู้กันดีสักกำได้ ยินดีเนอะ อ้ายไพรัตน์เขาเนาะ แม่จันสม จุมปูเขา ดอยสะเก็ด บ้านแม่ก๊ะใต้ ตะวานี้ก็โยมสมพร รัตนัง เปิ้นก็ร่วมทำบุญ บ้านป่าเหมือดเปิ้นเนอะ สันทรายกันเนาะ เปิ้นก็ไปหลายวัดโตย เปิ้นเอากระท้อนมาถวาย ตื๋นหวานเฮ้ย ก็เอาแจกพระเณรโตย ก็ขอบคุณเนอะ โยมสมพร รัตนัง แล้วก็อันนี้อ่านแล้วกันเนาะ อุ้ยหม่อนดา เขินแก้ว อายุ 97 บ้านห้างต่ำ แม่อาย อ่านแล้วกันเนาะ แม่อุ้ยแก้ว ก้อนแป้น บ้านห้างต่ำ ก้าน้ำก้าไฟ แล้วก็แม่อำพันธ์ เตโช ร่วมผ้าป่าเน้นหลัก ยังบ่ได้ไปหื้อเปิ้นเตื้อเนอะ คอยเปิ้นมาแวะเอาเนี่ย มันจะอยู่ไกลกันนะโลงเนอะ การผายและฝากซองนี่นะ มันจะอยู่ไกลกันเนอะ แต่ละตนเนี่ยมันก็อยู่ไกลกัน ตุ๊ลุงก็บ่มีรถบ่มีรา จะไปหาเปิ้น ลองเปิ้นมาฮับเอาคนเดียวก่า เอา ก็ฝากเจ๊ๆ ไปเลยเนาะ เอาปอนนี้ก่อน Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้ว ก็วันพูกนี้เนอะศรัทธา ที่วัดพรหมมงคลท่าล้อ ในเมตตาธรรมอาจารย์ ท่านพระอาจารย์วันใหม่ คณัชชา วรญาโณ เลขาเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต 1 เนาะ เจ้าสำนักมงคลท่าล้อ เปิ้นจะมีอันบรรจุหัวใจพระเจ้าเนอะ พูกนะ เวลา 18 นาฬิกา แล้วก็วันที่ 28 แล้วก็เวลา 18 6 โมงแลง ก็ไผอยู่ละแวกใกล้เคียงก็เจิญเนอะ ไปโลมปูจาแผ่นตองแผ่นโดงก่า ไผมีวัตถุมงคลต่างๆ เอาไว้ กลัวมันหายก็เอาไปบรรจุกันได้เนอะ ที่พรหมมงคลท่าล้อ นะ โดยเมตตาบารมีธรรม อาจารย์ท่านพระครูสมุห์วรชัด สุจิตโต ครูบาวัดปากเหมือง อำเภอสารภี เชียงใหม่ เปิ้นก็จะได้โปรดเมตตามาโตยเนอศรัทธาละแวกใกล้เคียง และวันพูกนี้ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยกันเนาะ ก็จะมีการ สวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยเนาะ แต่ละอำเภอก็จะรวมตัวกัน เพราะว่าจะได้ถวายความจงรักภักดีต่อในหลวงเฮาเนอศรัทธาเนอ อยู่ใกล้อยู่ไกลตังใดก็ดีก็ไป ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม เป็นวันพระวันศีลโตย วันที่ 28 วันพูกนะ รายการรายงานสำหรับการงานต่างงาน ไผมีก็จะฝากตุ๊ลุงประกาศก็ส่งตังไลน์มาก็ได้เนอะ เดี๋ยวช่วงนี้มีงานหยังที่ไหนแต่ปอเดือน 12 วันนะ กินสลากหากใหม่เนาะ งานหั้นงานนี้ก็จะมีมา ตอนนี้ก็ เตดน้ำเตดธรรมกันไป กลางวัสสากันไปก่อนเนาะ แล้วก็ตานตีนก็ 23 24 25 สิงหาเนอะ ย่ำถึงเดือนแล้วนะ เขาจะไปกันเดินนครพนมบนนะ เกมรถเกมหยังกันเรียบร้อย แล้วก็เกมของใช้ส่วนตัว สบู่ ยาสีฟัน ก็เอาไปนอนหรอ เกมซุบหมากได้ลงเนอะ แล้วก็เกมเหม่งไปตวย แล้วก็เกมหยูกเกมยา เอาไปตวยเนาะ ทำร่างกายหื้อสมบูรณ์แข็งแรงเด้อ นะ ไปกินไปตาน ไปเปิดหูเปิดตา ไปเปิดหูเปิดตา ครูบาอาจารย์ พระนักจัดรายการก็ไปกันหลวงหลายอยู่ ที่เปิ้นจะไปกับศรัทธาก็มี ไปกันเป็นขบวน ก็มีอี้นะศรัทธาเนาะ ก็เวลาว่าเปิ้นมีกินมีตานที่ไหนตางใดก็ดีก็ปากันไป เฮาก็สัตตาหกรณียังไปนะ คือว่าเฮาออกวัดออกวาไป ก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เปิ้นอาจารย์พระครูเปิ้นก็ว่าจะค่อยไปเปิดหูเปิดตา แอ่วท่องเที่ยวไป แอ่วท่องเที่ยวไป บ่หันพอดี ได้ผ่อได้ยืดได้ใจเปิ้น โอ้ หนตางยาวเข้าไกล เป็นอย่างอี้ลูก บ้านเปิ้นเมืองเปิ้นนี่นะเนาะ เฮาขี่รถไฟก็ม่วนไปทำอย่างหนึ่งนะศรัทธาเด้ นั่งรถฟืนรถไฟนี่ก็ม่วนไปทำอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันทำให้เฮาได้อัน ได้หันภูเขาลำเนาไพร ก็เมื่อนาแกเนาะ ตอนที่เฮานั่งไปที่สบเตินก่อนเด้ โอ้ เปิ้นว่ามันก็ขึ้นห้วยลุ่มดอยเหมือนกันเด้อ ตางรถไฟนี่นะ สบเตินก็ไปปะป่าปะเขา ไปปะกลางทุ่งกลางนา อยากไปปะบ้านปะเมืองเปิ้น โอ้ ธรรมชาติแต๊ๆ อะ รถไฟนี่นะ ทีนี้เฮาไปรถตู้เนอะ รถตู้ไผรถตู้มัน จดเบอร์โทรโชเฟอร์กันไว้อี้นะ อาจารย์พระครูว่าเนาะ เฮาก็จ๋ำป้ายทะเบียนไว้ แล้วก็ห่อข้าวห่อป๋ากันไป เกียมเนื้อเกียมตัวไว้ดีๆ เด้อ ทั้งหมดมะแลงตุ๊ลุงก็จะมาเข้ารายการอยู่เนอะ 6 โมงถึง 2 ทุ่ม เพราะว่าเป็นรายการตุ๊ลุงได้ออกมื้อละวันเสาร์แลงนี่นะ ก็จะได้เข้ารายการส่งกระแสเสียงไปหลายดอยนางแก้วปู๊น แม่ขะจานโมเดิร์นเรดิโอ แล้วก็วัดห้วยตองสัก มีสองสถานี ฝายหินก็จำเติมเปิ้นก็ออนไลน์หื้อนะ บุกก็ถ่าฟังเด้อ ก็จะตักตังลายก็มีกลุ่มคลื่นสีขาว 150 เจริญนี่ ให้เปิ้นเจริญนี่นะ ตักมาตังลายนะ บัญชา โอ้ โยมบัญชา ก็ตักมาตังลายเนาะ ป้อหลวงมงคล มนชีพ ป้อหลวงโลยเนี่ยฟังอยู่นะครับ พี่น้องหนองเงือกเนี่ยนี่นะ พี่น้องหนองเงือกก็ฟัง หนองเงือกกา สันกำแพงกา บ้านกอกบ้านหวาย ตีนดอย พดปุ้นน่ะ หนองสอย บุ้นเปิ้นฟังกันหลายวะ นะ ป้อหลวงโลยว่า โอ้ เปิ้นฟังกันหลาย ค่อมโทรบ่ได้ตุ๊ไอ้นะ ที่ส่งสัญญาณมาก็มีแม่วันบ้านกอกเนี่ย เปิ้นยังโทรมานะ แม่อำพันธ์ก็ฟังอยู่ โอ้ มันบัดแตนเปิ้นน่ะตุ๊เอ้ยน่ะ แม่อำพันธ์ ยานาตาน บ้านหวายนี่ แล้วก็แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณนะ อันนี้ โอ้ อยู่หลายปีเนี่ย หนองผาขาวก็ฟังอยู่นะเจ้า แล้วอันนี้แม่หลวงสุมาเหมือนกันเนอะ อันนี้ก็แม่หลวงเก่าเหมือนกันนะ แม่หลวงสายฝนก็แม่หลวงเก่า แม่หลวงสุมา ลังกาพิน นี่ก็แม่หลวงเก่า เปิ้นอยู่ป่าหาบปุ้นเนอะ ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า เออ ยินดีเนอะ ต่อจากหั้นก็มีดอยน้อยพัฒนา หนองหารสันทราย ก็ฟังอยู่ ปี้อ้ายบรรจง กันทวงศ์ ปี้อ้ายแต่โห ปุ้นน้ำดิบเหนือ นะ ปรุงแก้บ่นะ เด่นจ่าเหมือนกันเนาะ แม่สีทอนน่ะ ไชยปราการเนอะ ฟังอยู่เนอะ น้องโบไชยปราการปุ้นนะ โยมแม่นวลสิริ หินเขียว โตยก็ฟังอยู่เนอะ ได้สวดมนต์โตยนะ ยินดีเนอะ เดี๋ยว ต่อจากหั้นก็ยังมียงยุทธ มณีวัน นี่ ยงยุทธ มณีวัน นี่เปิ้นอยู่บ่อแฮ้วปุ้นนะ อยู่ลำปางปุ้นเนอะ ฟังอยู่ แม่แดงอำพร แม่แดงอำพรนี่เปิ้นอยู่อันแตนดอกไม้จอมตองเนอะ เออ อันนี้ โยมแรม อันนี้ก็ฟังอยู่เนอะ จากแม่ทะลบเนอะ โยมแรม แล้วก็แม่ครูธัญญา จาก กศน. เชียงใหม่ด้วยเนอะ ฟังอยู่ แม่ชีกันธนี สายยะ นะ จากเวียงป่าเป้าก็ฟังอยู่ โอ้ ท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน ไหว้สานะครับเนอะ อาจารย์สมเพชรนี่ก็เปิ้นอยู่วัดป่าไผ่บ่อทอง ดูแลครูบาโตย เปิ้นก็ปิ้นพระนักเทศน์นะ ขอไหว้สานะครับเนอะ โยมยุพิน หอมอลา ปี้น้อย ฟังจากแม่หยวกนะ ก็ฟัง 104 ชัดเจนดี อันนี้โยมจากปู๊น อันบวกก๊างเนาะ บวกก๊างสันกำแพง แม่สุทัศน์ ดีมูล โตย อันนี้อยู่แสนพรหมทุ่งปี๊ แม่วาง ตุ๊ปิชา จากวัดป่าตาล ไหว้สานะครับเนอะ อันแล้วก็นิกร ชายน้อย อันนี้อยู่หนองล่องเนอะ ฟังชัดเจนดีนะ โยมเกษณี นี่ก็ฟังอยู่เนอะนะ อันนี้ก็ปิ้นการตักตังลาย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย โอ้ ปิ้นว่าเปิ้นตักตังลายก็เจ็ดลายเนอะ ที่เปิ้นฟังกันอยู่นะ ถ้าพ่องก็หลับอยู่ก็มี ก็หลับลายไป ก็ปิ้นหยังว่ากันเนาะ หื้อศรัทธาเฮาเจ้าข้าตังหลาย ได้ฟังกันแล้ว ตื่นขึ้นมาแล้วก็เฮาก็จะลุกมาประพฤติวัตรปฏิบัติ แล้วก็คือลุกมานึ่งข้าวเป่าไฟ แหมกินแหมวานี่เนาะ ลูกเต้าเราละ โอ้ วันนี้วันเสาร์ ถ้าปิ้นวันเสาร์นี่ก็จะปิ้นอัน อาจารย์นิคม อาจารย์นิคมนี่เปิ้นอยู่ปุ้น เสียงธรรมจากวัดจันทร์เนอะ อันนี้ก็ติดตามฟังเพลงเปิ้นม่วนได้ เพลงอันวัดจันทร์นี่นะ ที่เป็นกำเมืองนะ โอ้ เพลงเปิ้นม่วน ถ้าว่าวันเสาร์เมื่อคืนก็ฟังท่านพระมหาเสาแก้ว ธรรมะเพื่อชีวี นะ เปิ้นก็มาออกรายการแถมนี่เนาะ อันนั้นก็ศรัทธาก็ฟังกันไป บ่ว่าบ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้บ้านไกลก็ฟังกันไป ฟังก่อยๆ ไปเปิดได้ เป็นการปลุกลุกเนาะ มาปฏิบัติหน้าที่ เอาละเนาะ ตอนนี้จะได้เวลา ตุ๊ลุงก็จะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ หื้อศรัทธาได้โทร กันเข้ามา ไผอยู่ตังใดแจ้งผลกัน คุณน้อย คุณน้อยเนอะ เจริญปอน เจ้า ขอไหว้สาเจ้า หมดเหล้าเข้าพรรษา ตอนที่สาม ตอนจบนะเจ้า ถ้าเป็นปุ๊ดแต๊ หื้อเดินสายกลาง พุทธะนำทางปล่อยวางละเหล้า อันพ่อแม่เฮาเปรียบเหมือนข้าเจ้า ขอหื้อเลิกเหล้าเพื่อพ่อแม่เน้อ ถ้าเฮาเลิกได้ ก็อาจจะเผลอ เงินเดือนนะเน้อ ได้เดือนปันเจ้า คนหนุ่มยังแควน พ่องเป็นคนเฒ่า นั่งปอดโคตรเหล้า เต้นเม นอนข้างถนน ปล่อยหื้อหมาเลีย เอ็นดูลูกเม ทำหื้อเสียหน้า น้ำเหล้าสุราลงตึงยาบ้า ผิดศีลข้อห้าเน้ออ้าย ถ้ายังบ่เลิก ถ้าเฮาตายไป เมเอาผัวใหม่ เสียดายก่อเจ้า ถ้ายังอาลัยก็หื้อเลิกเหล้า เมยังหนุ่มเหน้า เอาผัวใหม่เจ้า นายเอ่ย เจ้า คำยองวันละคำ คำว่าง่อมเนอะเจ้าเนาะ ภาษาไทยแปลว่าเหงาเนอะเจ้า ไหว้สาเจ้า อ้าว 089 955 6506 เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ พ่อบุญตันเนาะ ป่าไร่มาแล้ว เจดีย์สามยอด ลุงเนาะ ตื่นแต่เช้าลุง ตื่นเช้า ในห้องนอนเนี่ย นอนฟังกับมันเจ้าอยู่เนาะ ครับ กำลังใจดูเนอะ ขอบคุณพ่อบุญตันหลายๆ เนอะ ครับ ไหว้สา อันนี้เปิ้นอยู่สามยอดเนอะ พ่อบุญตันนี่นะ เจริญปอน ไหว้สาครับ ตุ๊ลุงครับ โอ้ นพเก้าอ่ะ ครับผม ได้ฟังตุ๊ลุงครับแล้ว ฟังไป ฟังไปเนอะ ฟังก็ได้คติสอนใจจากตุ๊ลุงนะครับผม เนาะ โอ้ ก็ได้ฟังตุลุงครับผม ขอบคุณหลายๆ เนอะ ครับผม ไหว้ สาครับ ยินดีเนอะ บุญฮักษา บุญฮักษา นพเก้านี่เปิ้นเป็นคนวัยรุ่นอยู่นะ เปิ้นใฝ่ในธรรม เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ฟองคำแก้วหัวทองเจ้า อ๋อ แม่ฟองคำติดแก้ว เจ้า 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 ตะกี้ตุลุงนกโทรมาเจ้า เจ้า เจ้า ฟังเจ้า ติดตามเจ้า เจริญปอน เจ้า เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุลุง มาสาวรักษ์นะเจ้า น่ะ อันแม่สาวรักษ์ เจ้า ฟังตุลุงตึงวันเจ้า แต่ฮองไว้โทรวันนี้วันเดียวเจ้า เจ้า ตุลุง พระบาทอุดมนะเจ้า ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดี เจริญปอนนะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ นี่ อันแม่ทะลบกันเนอะ ปุ้น อยู่บ้านนั้นแม่ทะลบ เมืองไชยปราการนะฟังว่า เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุลุง วันนี้ก็มีบุญหนำมอนนั่นนะ เหมือนยกวัดมาที่บ้านเนอะ วันนี้นะ ได้ไหว้พระ ได้ทำบุญกับตุลุงเนอะเจ้า แม่สุขแก้ว ศิลาพร สิทธิอมรพงษ์ ขอบคุณเนอะตุลุง โอ้ วันนี้ก็ได้ฟังแล้วก็สุข ใจ สุขใจ สบายใจ โอ้โห เปิ้นฟังกันนักเนอะ เพียวไล่แก้ว เปิ้นเนอะเจ้า ฟังหลาย ยินดีนะแม่เนอะ เจ้า กราบไหว้สาธุ สาธุ สาธุเจ้า 089-955-6506 โอ้ เข้ามาใหม่ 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 เดี๋ยวกันเนอะ เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง แม่วันเนอะ แม่วันดอดบ้านกอกเนาะ ใช่ค่ะ ฟังเจ้าละค่ะ ฟังแต่แม่วันก่อนที่ออกอะตุ๊ลุง ลูกเจ้าเนาะ อันนั้นว่ามันก็คือไงกะ ชัดเจนดีเหรอ ชัดเจน ชัดเจนจะดีเลย ฟังเห็นบอกกันเนาะ ดีแล้ว ดีแล้ว บุญฮักษาได้แม่วันเด้อ อยู่ดีมีสุขเนาะ ตุ๊ลุงกับมันกันแน่ นะ ฟัง ก็ตึง อันนั้นนะ ตึงฮักษาตัวดีๆ อะ เจริญปอน เจริญปอน ชัดเจนดีนะตุ๊ลุง ชัดเจนดีบ่ ครับ ดังกอยนี่ โอ้ ครับ ดังกอยข้างป้อหนานน่ะ ครับ ครับ ป้อหนานประเสริฐเนาะ ป้อหนานประเสริฐ นาน้อยนาแดงนะครับ นาน้อยนาแดง เสียงเบาเลย ให้กำลังใจให้ครู มันมียกคนโหนใส่ ครับ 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 ได้ฟังไปแล้วก็มีความคิดของมันที่เขาขาย ยินดีป้อหนานเนอะ เติมอันความฮู้ครับ นั่นกะ เพิ่มเติมความฮู้เนาะ ขอบคุณ ขอบคุณป้อหนานประเสริฐเนาะ นาน้อย นาแดง เสียงเปิ้นเบาไป เพราะตุ๊ลุงอยู่ในอ้อมผมกันแหละ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง นี่ตังใด ป่าแดดดอนใจนะเจ้า แม่นอนนะ เจ้า แม่นอนเจ้า ฟังชัดเจนนะ ฟังทาง บ้านนะเจ้า ดีกะ มาประจำ แต่ว่ามาเป็นตัวแทนได้อ่ะ ได้กะ เจ้า ยินดีอ่ะเนอะ เจ้า สาธุเจ้า ป่าแดดดอนใจ ดอนใจป่าแดด เอา 0899556506 นะ ก็โทรเข้ามา ก็เดี๋ยวก็ แต่เดี๋ยวส่งงานเนี่ยน้องเจเจเนอะ น้องเจเจก็ต่อไป ที่วัดอันนั้นบุญเนอะ วัดไอ้พวกกัลยาณิวัฒนาเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ฟังอยู่เนอะเจ้า ตั้งได้ไหม แม่ศรีวิไล ป่าลาน ดอยสะเก็ดเจ้า อ๋อ ชัดเจนเลยเนาะ เจ้า ดีละ สาธุเจ้า เอา สาเนอะ เจ้า สาธุ เอาละบ่ ศรัทธาญาติโยม วันนี้หลวงพ่อมานิตมาเลย ปะนันสายันต์ก็ไม่ได้มาเตื่อ ถ้าดาบัดเต้นกำโห สามเณรเอาหลักเนี่ย เพื่อจะเตอเพื่อมาสรุปธรรมเมื่อตุ๊ลุงละ เอา แถบใต้ไหว้สาครับ เนี่ยนะ เปิ้นอู้ม่วน ปะนันสายันต์น่ะเนาะ เอาละเนาะ พัดหน้าก็มาปะกันแถมใหม่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เดี๋ยวกันเนอะ ผลบุญมาหยุ่นๆ นะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้ทางใด แม่สมบูรณ์ บ้านไร่ศิลา อ๋อ ลำปางเนาะ เจ้า ดีละ ฟังชัดเจนดีเจ้า ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ขอบ ฟังนิทานต่อสุดท้าย เป็นนิทานเนาะ นิทานสุดท้าย นะ ที่ไปนอน ใครได้เมียคนนั้น ใครได้ลูกคนนั้น นั่นก็สาธุเนอะแม่เนอะ เจ้า ก็คือว่ามีวิชาดีเนี่ย เปิ้นฮักษาลูกเปิ้นเนี่ย อุ้มน้ำผูเนี่ย คือเป็นคนดีไปวะ เอา เอาเฮ็ดแต่อีกกันเนอะ ศรัทธาอยู่ดีมีสุขเนอะ พัดหน้าปะกันแถม เดี๋ยวฟังต่อ เดี๋ยวสุขงานน้องเจเจเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง